Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Малум тирвал, эхиримжи чимивилерихъди агьалийри ишлемишзавай цин кьадар артух хьана. Идахъ галаз хуьрериз, гьар са кӀвализ агакьзавай цин кьадар тӀимил я. Эхиримжи вахтара райондин кьилин патавни ихьтин арзаяр гваз хуьрерин агьалияр къвезва. Идан гьакъиндай накь райондин администрацияда хьайи совещаниедални мад райондин Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова лазим ЖК-рин, хуьрерин кьилериз тагькимарна ва и месэла гьялун патал тади гьалда ихьтин серенжемар кьабулун истемишна. Къе чна и кӀвалах авай гьал ахтармишиз чи райондин часпарал алай хуьрерикай сад тир Даркушрилай башламишзава. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чун Даркушрин хуьруьн юкьваз атанва, инал чун алай чка кӀирен там башламишзавай чка я, инал хуьруьн кимнал ала, инал хуьруьн агьалияр, агъсакъалар, жегьилар чпин къенин югъ кечирмишзава. И чи виликай месэладай чна и хуьруьнвийривай хабар кьада, гьабуру чпин фикирар лугьуда, мумкин я са и кӀвалахда хъсанвилихъ дегишвилер тун патал чпин фикирарни лугьун. Кьулан СтӀари яд гъана, а яд илиз агакьна хъувунач. Вуниз Герейхан совхозди, гьадалай вини кутугъа Агъа СтӀари, абуру тарашна хьизди, кьилиз яд акъатна, итида, ахтуда, ахту Герейхан совхозди, второй отделениедилай гъана уьлени. Гьамани агакьнач, са куьн кантӀи жеда кур, ахтуда халкьди эхир чара авачиз, вад-ругуд къуй яна, эхир ина гьар 50 касди чпиз са чара ийидайвал, ери авачир яд я, авайди я. ГьакӀ ятӀани къаб-тӀур чуьхуьз хьайитӀани, пек-партал чуьхуьдай яд авазва, гьелелиг авазва, гатун вахтунда бес жезвачтӀани, хъуьтӀуьн вахтунда авазва, зулун вахтунда бес жезва. Ахпа ерисуз яд я, гзаф начагъвилер арадал атанва гьадакай. Гьадаз вил алаз акъвазнава Сардаркент-Даркуш водовод къведа лугьуз. Амма мус агакьдай чизвач, гьахьтин гьал я. Дигидай яд авазва, инал лагьайвал, бязи вахтара селлер хквез, зиянарни гузва. Гьа са жуьредин яшамиш жезва ман чӀал. Чухсагъул, Гьамид стха, за чиз и месэла ачухарун патал виликан советрин девирда и хуьре кавхавал авур Рамиз Курбанович Алибековаз гаф гуз кӀанзава. Рамиз дах, санлай къачурла хуьре хъвадай целди агьалияр бес кьадарди таъмин яни? Яд халкьари чпи чпиз пулдалди скважинаяр эгъуьнна чара ийизва. Но гзаф умуд ква Сардаркент-Даркуш-Казмалярдин водоводдик. Гьам чидач мус арадиз къведатӀа, и мус кардик кутадатӀа. Чун гъавурда акьурвал, исятда яд виридаз авазва, им сад лагьай суал. Кьвед лагьайди, куьне инал ихтилатар хьайила, лугьузва адан еридин патахъай. Гьа гафар дуьзбур яни? Дуьз лагьайтӀа, ери авач яд я. Ерисуз яд я, ну, гьаман чара авач, чара атӀайла хъвазвай яд я. ТахьайтӀа еридин яд авач. Дигидай яд авазва. Адакай рахун дуьз туш. Ну, вири зегьметчийри умуд квайди ада Дербент и чи ада каналдик, Сардаркент-Даркуш-Казмалярди. Гьа водоводдик. За лугьуз кӀанзава, къе къалуриз кӀанзава, гьана гьа кӀвалер батмишзава, гьана и пачи жилер ава гьана. Гьана агъуз къанав янавай туш. Гьана михьиз кьуьлерар акъатнава. Изат фена гьана, гьана шикил яна кӀанзавайди. Къалуриз кӀанзава, гьана ни ийизватӀа, гьикӀ ийизватӀа. Ине ва бригадирди ийизвани. Мад за вуж, гьикӀ лугьуда гьи. И хъвадай муькуь ятар хьайитӀани, гьа Рамиз арадал лагьанвайди я. Гьада гьа къубуяр, гьа куьгьне къубу авайвал, гъана экскаватордал михьи хъувуна хьиз, са ядни гьаниз я алахьнидатӀа, я хъувуна къубу. Шумуд йис, шумуд йис я гьа чкаяр ремонт авуна. За чиз са 20-25 йисалай гзаф. Куь исятда рахазва дигидай цин къубуйрин патахъай, гьадан къурулуш дуьз эгъуьнна кӀанзава, хуьруьн администрациядиз арза авун кӀанда. Мад са ихтилат авуна, и къубу вилик ина яд хъвазвайди я, колхоздин девирда чаз, михьид тир, икьван са путулка низ гадарзавач. Гила и къубуда авачир са шейни авач, и къубудлай чпин са шейни авач. Гъил чуьхуьз кӀанзавач и къубудай исятда. Куь фикирар гьихьтинбур я гьа и кӀвалахда дегишвал тун патал? Иницят инал вири жемятдин гзаф пай инал алазва. Инал гьал тежедай са месэла авач. И къубудиз ни чиркинвал ийизватӀа, гьабур лагьана местный властизни штрафовать, гьа мерани принимать авуна кӀанда. Ну, дуьз лугьузва, основной. Ам гьар са касдилай вичелай аслу жезва. Яд михьидакайни кӀанзавайди. Жува кьацӀуриз, жува михьиз, гьадалди кьилихъ хьурай. Гьакайила, в основном, медработникрини гьаниз килигна яб амукьна кӀанда. Ина кьван халкьдиз лагьана кӀанда значение, гьадакай самбар азарар арадиз къвезвайди, сельсоветди тем более гьадал гуьзчивал авуна кӀанда. Ну, и каналри цел гуьзчивилелай кас авач. Ийиз жезвачни, талун яни? Ийизвач, ийизвач. Ийизвач. Сада шейни, ада контрольдалди авайди, гьада къубуд яд жезвани, къубуд яд авани, къубуд къене авай чиркинар вучар я, ни ийизвайбур я, гьабур лугьудай кас. Месэладикай чаз хуьруьн агъсакъалрин советдин председатель ва и хуьре советвал, Зардиян совхоздин директорвал авур гьуьрметлу чи районэгьли Узденов Агъамирза стхади вичин фикирар лугьузва. Гьелбетда, инсан яшамиш хьун патал виридалай вилик кӀанзавайди гьадаз къулай шартӀар арадал гъун я. Къулай шартӀарик виридалайни сифте-сифте гьабур гъун патал акатзавайди яд я хъвадай. Гьелбетда, и чи хуьр райондин къене виридалайни агъа кьиле авай хуьр я. Ятар иниз аватӀа, гъайи тир, кьукьван гъайи тир, рикӀел аламатӀа, куь ватӀа рагьмет хьуй Сироджидиновни СтӀалрин совхозда квай вадеда. Гьа яд чи вири ана иниз къведалди адакай чаз са затӀни амукьнач. Эхирда гьада гьа цихъ турбадихъ соединять хъувуна, Гереханов совхоздиз нитӀер булахлудайди. Квез чизва чидайвал. Исятда яд хъведайди. Гьа, гьамани чаз адакай атай са затӀни хьанач. И гекъай гьисятда и хуьруьз гьадакай къвезвай затӀни авач. Вири кӀвалахар, ну, ина гила инсанри чаратӀа авай деда, инсанри вуч авуна, хуьруьн вири кӀватӀал хьана мягьлеяр, куьчеяр кӀватӀал хьана хьиз, чпин пулуналди яна къуяр. Къуяр акъудна, исятда хуьре жедакайни 10-15 къуй яна ана акъуднавай чиле, акъуднавай яд. Я са жуьредин анализ авунвай туш. Гьа цӀийи состав гьихьтинди я, гьам хъуниз вучиз шартӀ яни тушни, определять авур са касни авай туш. Инсанри буьркьуьба, буьркьуьба гьа исятда гьа яд ишлемишзава. Чидач чи халкьдин эхир кьил гьикӀ жедатӀа, гьикӀ къал къведатӀа. Вучиз лагьайтӀа вири исятда чаз наукади доказать авунвайвал, 80% инсандин уьмуьр аслу лугьузва тӀуьнлай, тӀуьнихъ акатзавайди ядни, 10% духтуррилай, 10% наследственный признакрилай квай. Гьакайила и са кӀвалахкайни вучиз эхир кьилиз килиг тавуна гъанвай ци, чаз хъвазвай ци вуч жедатӀа, вуч жедатӀа са касни чинизвач, я са касни гьа кӀвалахдин къавуда авазни авай хьтин туш. Вучиз лагьайтӀа икьван сара ихьтин абур хьана, ну, атана бес килигна кӀанда бес, халкь 3000 нефесдихъ эгечӀнавай хуьр, им еке ам я. Хуьр я, еке жемят я. Бес и жемятди ишлемишзавай яд, ида вучизватӀа, вучизвач чидай, и кардал машгъул ксар хьана кӀанзавайди, авазнавайди я, ну, гьабуру жаваб гудай ксар хьун авуна кӀанзавайди я. Гьакайила зи тӀалабун ихьтинди я ман гила. Гьелбетда, сад лагьайди, куь вужани исятда особенно вучани хуьрериз къвез, халкьдин арада квез гзаф аквазвайди гьарза-ферза, халкьдин дуланажагъдин шартӀар чир жезвайди, куьне талукь тир ксарин вилик, талукь тир организациярин вилик, и чи халкь авай состояние, особенно и цин хъвадай цин патахъай, чи тӀалабун я гьабурун вилик эцигун. Ну, гила генани за са ам ийиз кӀанзава, гьа и янавай къуяр ава. Гьа къуйриз килигзавай са касни авай туш. Квехъ зун килигзава, квехъ ам килигзава, ана вуч авайди, ана вуч авай туш. Кузва абур, моторар кузва, мад пул къачуз, пулунал кӀватӀ хъийиз, ахци хъийизва. ГьакӀ хьайила чаз цин проблема лап лагьайла, лап четин, и районди къени заз чиз чухурла, и цин проблема четинзава са хуьрни авачир. ГьакӀ хьайила атунай квез ихьтин кӀвалахар жемятдин дуланажагъдин шартӀариз килигунай чухсагъул, чан сагърай, мад чи тӀалабун я, талукь тир органрин вилик квачуни и месэлаяр эцигун. Инагьа. Ажеб хьана кутана. Тада ватуш яд кранди, гьамиша кранди ва яд. Яд авазва? Ахъа. Ахъа ику. И къапара тӀур зуади, гьамиша запас яд авачила фаза мез битха. Ине ху, ине ху, ине ху. Ине, и къапара тӀури цугез зуади, ани жедади. Хева. Гьа, шумуд къуз жез яд? Кьвед-пуд югъ жезма яд хьабу. Агьа. За инралай къапара тӀуриз бади, няни никлигиз бади. Саф чиз и постоянно яд аватуш. Аватуш. Ва. Пуд хала? Пуд хала, вад хала ши. Жеда. И за и къапар ятӀуриз за гамасани ши жез пасмидри яр, финелар дери ятӀуриз, кьвале ва къапар. Дуьз кӀвалахза. Гьакайила. Яд михьиди яни? Михьид ва. Авани яд? Гьана авайди жезвайди яни яд? Ина бочка цӀалатаги, бочкада яд амача. Аниз бочкадиз яд гьинай къвезвай? Ништа тида. Гьа. Яд жен ийизвайди яни гьада? Шумуд югъ авачиз? Уже фадлава. Чаз маса линва. Куь кӀвалер гьинавай? Гьина. Я? Гьана яд авани? Хъа. Хъа, хъа. Яд гьикӀ жез и куь мягьлейра? Им виридалай яргъа авай мягьле я, а пата яд авазва. И пата гьикӀ ава квез? ГьикӀ жез икӀ? Авазва, фаза чизвай пата. Къапарар заз жезвач. Вучиз за гьакӀ жез. Яд исятда хъсанзава. Ачтушда савар, Ну, яд аваз. Нормально. Ну, арабир гила ремонт гьазва. Хъазва, яд ва, суй чӀехи я. Жезач ман хти. Мисал къайи гьада ремонт. А, ата и кьулухъ галай мягьлейра ятар аваз жезвани гьаника? А, гьама, илим, им яхтизар. Гьана физар, я? Шикилин. Нормально, всё нормально, да. Нарадивал авач? Нет, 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 никакой разницы. Авачир кьар гзаф жезва. Яд мияд туш ахпа. Кьар кьилелай гьахьтин. Исятда михьиз акьван? Исятда михьиз акьван, яд цана тигна, ахпа тахьи кӀелза, къенле къвазда акьван. Вана къвезвай яд михьиз акьван? Михьизва я, акуна къене михьизва, ахпа на цана са къапуна цана тига, исятда бедерел са кьадар гьахьтин. Яд, яд туш ман ахпа. Авачир кьар гзаф. Садрани яд къвезвай туш, вообще ина атӀуз атанвайди лина, вини яд къвезвач, вири яд агъа патавайбуруни даж бес жезвай туш, маликриз авай туш. Агъа пата бязибуруз яд ава, бязи куьчеди са пата жеда, са пата. Куьчеда авач. Микрокран, Къуръан мадни, и умуд чана гъана мад микрокран. Вообще авай туш. Аваз кьван яд ништа гьина къвезвайди, гъилиз чуьхуьз кьазвай. И мягьледин куь и къваларихъ галай мягьлейра авазма? Ва, маликриз абуруз авач. Ма хъанвайди яни? Ам гьада чӀуру ам я къвезвай, развардиз фенвай лини, гъил чуьхуьз хьуй лагьана. Ам къведай яд я гьабур. Ахъазайди кран стӀалнавай туш. Им умуд чана гъанвай. Исятда чун атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьн кьилин куьчедиз, советрин идара авай куьчедиз. И себеб я Бедал стха, инал яшамиш жезвайди, вичин майишат тухузвайди Бедал стха. И хъвадай цин месэла гьикӀ ава хуьре, куь мягьлейра, и патаргвай чкайра? Хъвадай цин, ада тахьайтӀа икьван катда акьван пис авай тушир. Гелгад шумихуди вахтунда ам хьанва. ТӀимил линия хьанвайди чиз, ну, и центральный линияда тӀимил хьанва виридалайни. Виринра шлангра тухванвай чкайра белки ава, а центральный линияда вообще лап тӀимил хьана. Лавни са кьвед-пуд кӀвалера лавни хвейила, вообще вакъа къацачир. Мешахи кӀан варцел кран алайди. Яд авачир жи кьван вари. Тушни, пожалуйста, кхьидин чна хабар. Къведа са бязи вахтара, качат тажан, куч тажан, сенени къведа кьалу яд я. Фильтрер алач. Сятан къалузан? Фильтр. Ва исят михьи хьана. Килигзан чага? Им сам гзаф я дева. Сам гзаф авай вахтунда къведа яд я. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьн кьилихъ галай чкадал. Инал хуьруьз къвезвай генеральный водопровод алазва. Ина агьалийри, хуьруьн къвепатав авай агьалийрини, гьакӀни Чуьхвер хуьруьн агьалийрини ина чпиз, чпин къуватралди са къайда авачиз, системадик квачиз ятар тухвана. Гьавиляни квез акурвал, чи вилик квай репортажра гайивал, хабарар гузвал, мягьледин са патара жезва, са патара жезвач, заз чиз, гележегда и месэла гьялун патал махсус линияяр, цӀарар тухвана кӀанда. И кӀвалахдал гуьзчивал тухун гьелбетда четин кӀвалах я. Чаз аквазва хуьруьн администрациядини и кӀвалахда дегишвилер, тазалахзава турбаяр, дегишарзава чпин къуватралди, ну, ятӀани наразивилер къени амазва.